Бур лун, челядь. Талун миян темаыс лоас внекласснӧй занятиеыслӧн «Коми-пермяккезлӧн сёян». Гижа доска вылӧ: «Коми-пермяккезлӧн сёян». Челядь, ми тіянкӧт коми-пермяккез. А коми-пермяккез ӧддьӧн талантливӧй отир. Нія не только кужӧны керны чер, пила, но нія кужӧны быдкодьсӧ стряпайтны. А медглавнӧй, наверно, сёяныс быд коми-пермяклӧн — этӧ вӧлі нянь. Сідз жӧ, да? Нянь. Челядь, кыдз тійӧ думайтат, няньсис мый можно керны-то? А няньсӧ эшӧ шуӧны кыдз? Локтасӧ, пызаныс вылӧ ваясӧ няньсӧ, горсис кыскасӧ, сія шусьӧ, челядь, чӧвпан. Уна коми-пермяцкӧй поэттэз гижисӧ коми-пермяцкӧй кухняыс йылісь, сёяныс йылісь. И ме вот тіянлӧ талун лыддьӧта учӧтик торок Степан Иванович Караваевлісь, кӧда шусьӧ «Чӧвпан». Челядь миян неспокойнӧй, но а кад жӧ вӧліс сёйны. Шумӧн тырӧ быд пызан. — Стоп! — шыасис нянь чӧвпан. — Ті сулалӧ, норовитӧ, вай невночка ми баитам. Тӧдат я, ме кытісь? Челядь жӧвкесяс вӧлись. Быдыс кывзӧ, оз вӧрзьӧтчы, кӧть и сёйны нылӧ сетчис. — Оз ни тӧдӧ, — шуӧ нянь, — татчӧ локті ме кысянь. Менам гортӧ не сук дзиббез, менам гортӧ паськыт ыббез. А зорӧтіс быдса год менӧ мыдзлытӧм народ. Традиция, ми чулӧтам месячник коми-пермяцкӧй язык вылын и коми-пермяцкӧй литература вылын. Медбы челядёкыс буржыка тӧдӧммесӧ юраныс пуктісӧ. Мый эшӧ тіян школаын чулалӧны? Поди, быдкодь вежалуннэз, мастер-классэз? Неважын ми ӧтлаын Алевтина Николаевнаыскӧт чулӧтімӧ праздник, кыдз шусис миян «Кушман да пикан — коми отирлӧн сёян». Быдкодь сёянсӧ керисӧ миян, и гӧссез вӧлісӧ уна, Кӧсісь вӧлісӧ гӧссез миян, и ӧддьӧн вӧлісӧ довольнӧй, что миян сэтшӧм богатӧй коми-пермяцкӧй кухня. Гортаныс тожӧ готовитӧны коми-пермяцкӧй кухнясӧ. Пельнянь — этӧ коми-пермяцкӧй сёян. И нія сійӧ быдӧнныс тӧдӧны, мыйись сійӧ пельняньсӧ керӧны. Адззӧны, видзӧтӧны. Талун, челядь, ми тіянкӧт тожӧ мунамӧ кӧзяйка дынӧ, Полина Владимировна дынӧ, кӧда тіянлӧ мыччалас коми-пермяцкӧй сёян. А кытшӧмӧ, сія ачыс висьталас. Ӧні басӧка быдӧнныт чеччӧ, петӧ коридорӧ и пасьтасьӧ. Бур лун, хозяева! Локтім челядькӧт ми тіянлӧ, тӧдат мыйла? Видзӧтны, кыдз тійӧ кератӧ коми-пермяцкӧй сёян. Челядь, пырӧ. Так, Полина, я чё-то сказала, ага. А, ну, Полина Владимировна Алевтина Николаевнаыскӧт мыччалас виль, челядь, этӧ, сёян, кӧда шусьӧ, кин тӧдӧ, висьталамӧ. Повалик каша. Но, повалик каша. Полина Владимировна ась керас, а ті, челядь, сійӧ потом пешлатӧ. Гленитчӧ тіянлӧ сія ли оз, керитӧ бы ті гортаныт, и ай-маммезнытлӧ висьталатӧ, кыдз сія керсьӧ. Жӧ ӧд менам. Полина Владимировна, кытшӧм продукттэс колӧны, медбы керны сійӧ блюдосӧ? Повалик кашасӧ пуны-то колӧ неунка пуктыны сол, кипячонӧй ва, пизь и сійӧ сёйны йӧлӧн. 3 километра ветлӧтімӧ школаӧдззис. Кӧр маммезным ештасӧ миянлӧ керны мый? Чеччам одз, колӧ школаӧ мунны. Вот. Уж то чожа керасӧ, сёям, и быдса лун ми сійӧн олам. Одзжык столовӧйез эз вӧлӧ. Вот, сол ме пукті. Сейчас ва кисьта кипячонӧй. Так, босьтам пизь. Даша, лок. Пизьыс колӧ чочком или сьӧд? Да кытшӧм тэнат пизьыт эм, сэтшӧм и сёян сэтчин. Вот. Сэтчӧ пизьсӧ ми понамӧ тэчны. Даша, лок талань-то, ну. Вот, и сорлалны сійӧ. Тэч. Даша, вот сорлал, сорлал, эн пол. Вот. Сорлалам жагӧник, мися, сорлалам. Сорлалам, сорлалам бура. Эшӧ пукты, Даша. Вот, наверно, тырмас. Вот и миян петіс повалик каша. Вот. Друг челядьыслӧ оз гленитчы. Но сорлал, сорлал жӧ ӧддьӧн. Уна эн кер. Но. Ась. Значит, вачкисьӧ сія эта вылӧ. Так, вачкисьӧ сія, вот сейчас висьтала, мый вылӧ. Этӧ шӧма кисель шусьӧ. Сія тожӧ сы вылӧ вачкисьӧ. Только. Сійӧ колӧ рытсянь султӧтны, сія чтоб шӧмаліс, и сія понас токо сэтісь пуны кисельсӧ. Так. Разницаыс, наверно, сійӧн, что этчӧ огӧ пуктӧ висӧ. Да, этчӧ ог пуктӧ, а этчӧ ви пуктам. Тыр, челядь, виыс. Миян вот праздникыс кӧр вӧлі клубас, этӧ быдӧс кастрюля. Так, а повалик кашасӧ сёйны-то колӧ кисьтны йӧв. Обязательно, челядь, йӧлӧн сёйны. Паньыштан этӧ кашасӧ, йӧвсӧ паньыштан сэтчӧ. Йӧвсӧ кӧдзыта или шоныта? Любӧя. Верман и шоныта, верман и кӧдзыта. Локтӧ, челядь, понам пешлыны, кытшӧм миян сія чӧскыт кисельыс. Не кисельыс, а поваликыс. Ну, повалик кисель и повалик каша. Значит, паньыштат вот эстісь, сейчас йӧлас. Вот сейчас мыччала, кыдз колӧ. Вот этӧ паньыштатӧ, и этӧ йӧлсӧ паньыштат, и сійӧ сёят ӧтлаын. На, Никита, Антон, лок татчӧ, это пулы. На, Даша. Так, пешлам, но-ко, на. Йӧлӧн сёйӧ, сёйӧ. Гленитчас, мамныт ашын пӧжаласӧ тіянлӧ, но, пуасӧ. Пуасӧ, но. Вермат, да, вермат, челядь, йӧлсӧ уна эд кер, эшӧ вот это, вот эшӧ пешлӧ. Челядь, мый вылӧ вачкисьӧ, но-ко, пешлӧ эшӧ. Тыдалӧ, обедыс вылӧ сэсся од и мунӧ. Сёйӧ, чӧскыт, аддзан. Антон, гленитчис? Вот ми сійӧ эшӧ сёйлім кӧркӧ. Антон, гленитчис, мый вылӧ вачкисьӧ, вот тэ думайтан? А? Вообще он вежӧрт. Вообще он вежӧрт, мый я. Ну, мый сія. Ну, сёйӧ. Гленитчис, а Ксюша, гленитчис? Ой, ну пешлӧ, пешлӧ, челядь, ой, Ваня. Ксюша, мый, гленитчис? Вот. А ну-ка, вай ме пешла, Ваня. Ну-ка, меным гленитчас оз. Паньсӧ меным вай тожӧ. И мы сейчас смотрим. Мый вылӧ вачкисьӧ. Сейчас ачым пешла. Ӧддьӧн чӧскыт. Кыдз эта кисельсӧ горас пуӧтісӧ? Кытшӧм жарын? Сэтчӧ жарыс оз кол. Сэсся, чтоб горыс эштіс. Потом асьсӧ разведитан. Верман ваӧн разведитны, верман йӧлӧн разведитны. Горас сюйыштан, и сійӧ колӧ часто сорлалны, сорлалны, сорлалны. Сія сукмас, керан сэтчӧ шӧрас гӧпок, и сэтчӧ пуктан ви. Сійӧ виыс пӧлӧн сійӧ этісь, вот этшӧма-то босьтӧны, челядь, то вот этшӧма, чтоб виыс шедыштіс невночка. Босьтӧ. Или вот этадз кератӧ. Да. Паньышт-то. И виас, виас тюкнитат эшӧ. Да. А это мый? Это вот йӧлісь кисель ме пуи эшӧ, ну-ка, пешлӧ. Пешлӧ, челядь. А кыдз сійӧ пуит, висьтасьӧ? Йӧлісь кисельсӧ. Ой, крахмалӧн разведиті йӧлсӧ. Йӧлсӧ пуӧті, и потом сійӧ, это, кери, пуи. Крахмалсӧ. Ну, крахмалсӧ сэтчӧ кисьті. Сорлалі, пуышті, и всё. Сійӧ сёйӧны кӧдзытӧн и кӧдзытӧн сійӧ сёйӧны, да. Кӧдзытӧн, но, сёйӧны. Ме помнита, сійӧ, это, кыдз шуӧны, часто ӧддьӧн эта сёянсӧ керлісӧ касьтісьны. Сідз эд, да? Ну, касьтісьны. Касьтісяннэз, да, ну. Кисельсӧ обычно, да. Шӧма кисель, чӧскыт кисель, это, да, касьтісьтӧн. И гӧрд кисель. Обязательно. А гӧрд кисельсӧ ӧні эд крахмаллэз вузалӧны, а мийӧ рытсянь пуксям, картошкасӧ тёритам-тёритамӧ, ваӧн сійӧ сулӧтамӧ, сэсся сія васӧ кисьтам, крахмалыс кольччас, сія сэтшӧм густӧй, а клюкваыс всегда вӧлі, это, да, пулъягӧдыс да туримольыс. Сэтісь керамӧ, сійӧ вундаласӧ сэтісь кыдз желесӧ, ме помнита, вонӧкӧт миянлӧ делитасӧ сійӧ, пызаныс вылӧ, тарелкаэз вылӧ, и ми сійӧ сёйлімӧ. А дыр сія пусьӧ? Оз дыр пусьы, минут 10, и всё, сорлалан, и всё, минут 10, и готов кисель. Вот и чожа и керлісӧ, когда чожа керсьӧ, сійӧ эшӧ и мамӧ. Школаись локтан, горись кыскасӧ, горын всегда вӧлі кытшӧмкӧ сёян. Холодильник кӧ запыра на, на мне Сразу школаись лэдзчим, пырамӧ, гора си каша, суп. Повалихасӧ сійӧ вообще ӧні некин оз пу. Сійӧ токо талун ме мыччалі, и всё. А вот этшӧм киселлесӧ, шӧма киселлесӧ да, ми да быдӧнныс пуӧны эшӧ татӧн миян. Ме хочу, чтоб нія тӧдісӧ. Нылӧ сія всё равно зглянитчӧ, нія чӧскыта сёйӧны. Если бы нія чӧскыта сёйӧны, то нія бы сійӧ с удовольствием сёйисӧ. И керисӧ бы маммезныс, тшӧктісӧ, кыдз миян кӧркӧ маммез керисӧ. Ті кытшӧм коми-пермяцкӧй рецепттэз тӧдат? Висьтасьӧ миянлӧ, ми пондам тіян сьӧрті пусьыны. Но. Пятый классыс миян Станиславнаыскӧт керлісӧ, натьтӧ, черинянь, челядяс. Ага, керлітӧ, Даша, но черинянь нія керисӧ. Значит, мый колӧ чериняньӧ, тійӧ тоже тӧдатӧ. Сідз, это в первую очередь, конечно, пизь. Керӧны это, кыдз шуӧны, няньсӧ сійӧ, черисӧ чиститӧны, кыдз вот миян это кӧркӧ баббезным керлісӧ. Черисӧ чиститӧны, некытшӧм сэтчӧ лук эз тэчлӧ, а солалыштасӧ, тэчасӧ нія, велттясӧ, полностью велттьылісӧ этасӧ. Сковородаас кисьтасӧ шӧм няньсӧ, тэчасӧ просто черисӧ и сы вылӧ жӧ сійӧ жӧ няньсӧ кисьтасӧ ещё. А ӧні сійӧ керӧны на гладь тестосӧ. Ми ассиным культурасӧ, ассиным вот обычайесӧ, ассиным коми-пермяцкӧй кухнясӧ вунӧтамӧ. И вот этна челядёккес локтӧны, кӧдна не рочӧсь и не комиӧсь. Зыръя идъяэз, ме нійӧ шуа, зыръя идъяэз. Нія совершенно нем оз тӧдӧ, совершенно оз. Сійӧн вот и, наверно, и колӧ, чтоб вот этшӧм мастер-классэс, ась сія минут 10 лоас, но челядьыслӧ тӧдсӧтны, мый кӧркӧ отирыс сёйис. Культура. Морт, если ми огӧ пондӧ тӧдны ассиным культура, это быдӧс ӧшас. Ӧддьӧн интереснӧй. Тіянлӧ ыджыт-ыджыт спасибо, Датлан. Спасибо. Спасибо. Басӧка пасьтасим, что ли, что ті коми-пермячкаӧсь. Ну ладно. Саша, а сідз Кукушкаас и олатӧ уна годдэз ни? Ну да, учӧт ме вӧлі. Ну, школаас татчӧ ветлӧті, татӧн вӧлі начальная школа до третьего класса. Потом Сепӧля. Ну, учӧт ме вӧлі. Переехал. Ну, баба дынӧ да ме ветлӧті шестой классӧдз, ну, пока вӧлісӧ нія. Потом нія эз лоӧ. Вот, баклуша готовӧй. Баклушаись лоас эшӧ пань. Александр, вот висьтасьӧ миянлӧ, кӧрсянь ті пондіт занимайтчыны этшӧм ремеслоӧн? Ме аддзи пань, чегӧмӧн, правда, пуовӧй. Это мӧдік деревня, миян рядом татӧн. Просто интересно очень. Пондылі керны. Ну, перво эз шогмы. Мем же интересно. Ну, сідз пондӧтчи. Первый паньсӧ ме кери кыдзись. Сьӧкыт вӧлі. Кыдзыс чорыт. Сейчас уджала этна, липа, кедр. Всё. Небытӧсь нія. Вот же льӧмпуовӧй баклуша. Ну, чорыт сія. Сьӧкыт уджалны сыкӧт. Не уна, раз, два, три, четыре, пять. Вот пять. Ну вот и сылӧ менам пройдёт джын лун. Ӧддьӧн чорыт пуыс. Но текстура басӧк. Тонируйтны уже оз ков. А тонируйта ме это биӧн. Кыдз это бинас? Просто обжиг. Японская технология 15 века. Ті сійӧ велӧтітӧ? Ме сійӧ лыддьӧті. Ну и сія известнӧй миян важын ни. Вот почти вот сэтшӧм жӧ. Во, пуыс. Нет, тонируйті ме сійӧ пропиткаӧн, и пока сія эз косьмы, ме сійӧ просто зырті. Когда впитался, впитался. А картинкаыс кольччӧ. Просто сійӧ чистӧй пусис не каждый аддзӧ. Ну, мӧдлапӧлас уже сідз. Уна кад муніс, медбы это керны, панносӧ? Неполных 9 дней. Это быдӧс. Ну, сійӧ жӧ ӧктыны эшӧ колӧ правильно. Ну вот, как бы по контрасту. Не сідз вот, ну, как бы пилиті, накидал, просто вот кӧда лӧсялӧ цветок кӧда дынӧ, сы дынӧ и тэчан. Моторика должен бура уджалны. Важын ни уджалӧ. Вот мый татӧн шогмис. Ну, этна цветоккес эті шогмӧны. Ну вот, цветок готов. 5 миллиметров, 1,5 сантиметра. Этна цветоккес эстӧн больше 200 штук. Ну, вот эті кучись кык цветок туйӧ пилитны. Нет, даже куимӧ. Эшӧ мӧдлапӧлсянь туйӧ пилитны сійӧ. Мӧдік картинка, абсолютно мӧдік. И он висьтал даже, что сія пуись жӧ сія керӧм. Менам мечта, чтобы каждый третий служащий и деньги перечислять сэтчӧ, Пешнигортского детского дома. Видно, ещё на сотый раз вчера сісьмӧ. А керкуас только крепамӧ. Мыччала последнӧй работаэсӧ, сотӧм пусӧ. Вот сія, сотӧм пуыс. Саша. Вот. Татӧн использовал японская технология, сотӧны до угля. Просто японцы просто сотӧны до угля. А ме кери брашировка, ну, то бишь ме текстурасӧ вывел пуыслісь. Ну вот, собственно, сэтшӧм сія и лоис. И пропитка, льняное масло. И это быдӧс вручную? Ну да. Чер. Полукруглая стамеска. Всё. Станок тіян оз сулал? Ті аддзат менчим татӧн станоксӧ? Ӧтӧрын тоже абу, верма мыччалны. Дзебны сійӧ оз туй, токарный станоксӧ. Сія ыджыт. Вот, пань липовӧй готовӧй. Вот сія паньыс менам сё сэтӧн и куйлӧ, вот чегӧм паньыс, аддзылітӧ? Черсу тупейши, ме ог помнит, с каких лет ме видза. Но. Ну, просто интересно, карманам пукті, вайи гортӧ. Ну, мыля сійӧ эг чапкы. Просто ме татӧн вунӧтча, мый менам стенаэз сайын. Нем абу, эм ме татӧн, эм ме и пу. Всё, больше некин абу. Вот единственный, мый пока басӧкыс менам оланын шогмӧ. Единственная радость жизни.